پویا. بک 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 بک. سخت داره، ها؟ باتش. بیا بالا. البته یه روز خیلی یاد درست کنم، مثلاً یه درست داره. اما نمونه همون چیزی دیگه داره، همون چیزی دیگه اضافی داره. خب، یه درشتشه، ها، به خودی ریزش می‌واسه. یخ، یخ، کل نیست بار. به یخ بردی 20 روز خو، ها؟ خیلی بدبخته، ها؟ ها، اینش درشته، اینش درشته. درشت بریده یاردی، ها. ابوی. سیف‌الله. یه سر مرخصی دانشیدن؟ متوسط. کامل سه‌شنبه یه چیزی میاد. فقط 3 کیلو، ها؟ ستون هم ممنون، ما خانم، به خیر و سلامت. خب، با چند بفروش الان بود؟ نه، نه، تو برده. نه، من بیلیم، بیلی خواست برا. دو بسا بتوش، او بیلی بریزانش از یه نو. نه، بیارم. 4 تا بو تاریه، مشکل نیه. حواسی بوده پاچه که دروه. مجبور بودیم. بیا، یه خیلی کنده. بیا، بیا، دست می‌گیری، بیا. بیا، بیا. بیا، استان. باشه که نه، یه چی بود، عرضه جا. آدام متسنوی مویا. ما دوست نشو بیتن. بیجی دوستا بو بیره. و مال آتیش چه؟ قزلی، نمی‌دونم. زیسینه پاش بکن. پاکوسینه پاش. نه. نه. مثل دستم شو. نه، تو دست تو بشه. او ساعت گوتم مال آتی که پاش. پاش بزن. ما خواستم پاش نشو. یه آقا فیلم‌بردار. ما اینه پاش بزن. بیا. این مورد منتظر. سلام. تو آتی کی دخته؟ ماهیشه بزنم. آبی می‌ریزه. نه برش چیت. بلیزن. کردی کدامه؟ آها. خیلی ای کردی این شکلی؟ ماهی قزل. اینا برید. نه بیش تاخون. نه کنم. آش پادی بیا. آش دومن را بر. زور، اوکی، بیا. چی با اون آزش؟ نه خو پاچیدی؟ نه. بلد نبودی؟ بیا. چیه، چیش کن؟ چیه، چیش کن؟ مایی درست کنم سی. برا آرده بیا. خوایم مایی درست کنم سید. منه پویا، مایی درست کنم سید؟ مرتبه نسوزه؟ شوید هه؟ چیزه؟ مایی شویدی درست کنم. مایی شویدی، چابولی بابولی. پوری بشمو برای نه. آرد بیا. چند جا؟ یک کاسه کش کتو. پوری، پوریا. پوریا، بری. پوریا. Good fish. Good fish. انگلیسی، good fish. شازلا، شازلا. پوریا، آتیش کن. برا. نیمه چه می‌برد؟ نمک. فلفل هه؟ فلفل ها. فلفل کنم؟ نه، به پلاستیک باشه. نه او چیزی. یه. اصلاً چیزی نباید بشه. بیا، بیا، بیا. خب، چه داشت؟ چند بخیر. پوریا. پوری. سلام، پوری. سلام، سلام. پوری. پوری، پوری، پوری. ها، عزیزم. چی ده؟ سرکم؟ بده او بمت. می‌خوای؟ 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 یه ماشی باخشه. چی کنی؟ و مالی، بیکاری، سرکاری. زهرا، زهرا. آی، زهرا. برامی. چه تون رو بیری؟ نه، آشپزخانه بیاره، بس با پلاستیک بود. اصلاً چندی؟ دست بردن شدیم، برده گردن دست. والله هیچ، یه دقیقه تمام نمی‌کنه. برو، می‌شه وسایل من در بخیر. دیگه یه گواندی می‌بستیم، گواندی میشه. بیا. این را دیگه. وصلستی، می‌بندیمش. بکو ها. ایه بعد. گاز بیاره. یه سوتی، نه، این بیاره. ماشی. طیب، شاید. دیگه‌ش کن، دیگه‌ش که چه، دیگه‌ش کن. نه، مای دیگه‌ش. نه، بیا، تو درآر، خفتش که بشورو. ها. نعم، های. جامه، هو. چه؟ Sıcak mı? خیلی بده. مخصوصاً، خیلی. آدم سوخت. آره، خیلی. نه، ساجی. ساجی بتوردم. این نخواه تایی بردم. یه پر آقا، دارم تا راست. من خیلی صافش کنیم. دیگه نمی‌تونم. Ya, böyle. Meni ve tol. راست کنیم. والله سوا سخت. سوا سخت. بیا صافش کن. وای، قرآن، گردشش کرد. برا، برا، برا. باز بره. اینجا اصلاً میلیه. نه، خمیره این، بدو چه چند سال. زیر مشک دو به درست. اتا نگاه کنیش. Ai, ne maske. آدم یا بچه بابا، وای بابا. آقا، بیترم. گذاشتش، وردش نکنید. Para que tenha muito bem, falta já. سوارش، دستی شدی، ببرش. بچه، بفرما. Chicken. Nasıl diyor? Kualiş. بدو، بدو. کره هادومه، کره هادومه برچی. Hmm. Sezeu, sezeu. ماما، سرده. ها. نه، باشه. بزنه. Me dá. E contei dezenove. اما دیگه دست ایمینه. یه دستمالی نیفت زیره. میشه حالا بگیم چی؟ Ma, sozime de kafize yorije. Bıraklasın. برا مثل نفتش پن می پن تری. برا نفتش پن. پوریا، ها، هی تو. Korbe şu ki de, ha, bak, sen ne bırave. Bana da adam aydı. Bir şey de bir tane. ها؟ بده. Ya, ya, ma ye. Ninja de beka, o se dá um biaco aí. Pura! Ó, o meio da. Pura, tá, se bem, mas eu chupi, o sa, faço que eu cheiro. Comeu, comeu! Eu vou na minha namorada. Eu tenho a vida. Ona bla, ona bla. Bla. کن دیگه، سیدی کن. نه، مرا ببر، ببر، ببر. پوریا، مرا ریجی، مرا ریجی. های، مکتب. برای سمسینه، سمسینه لازم. سمسینه بابا می‌خواد. Bilim simsine. Você não é lá? مجید، یادی. نکن بابا، باید ببریم. ها، او کنی بچه، اون سه شو چه؟ ها، اوان دیگه خواسته. چیه شو؟ اما روزا سوینه. تمام روزا مخممشونه. خیلی خراب بی. آخه فدا، خراب بابا. بیان دوباره، دی بیا تا اینا، ایم ایتو نبین، خیلی. نه، موشوی. مکو، بابا، برو، بخبرم. او، یه دیگه با. بابا، اینم. برو. بیایین، من سری متعش. یعنی سه برم رستوران، این چی؟ اصلاً نگم. Overall. Ya. پشت بین، نیریم بخریم. برا، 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 مکو، برا، یالا. Aha, ema, aya, ema ini wala ni. Aya, mani asa ma, mi tara brother. بابا، نه، تو. معصومه گوی. بلی، بیره. Wala slike ni. Koi. ها، هیچ که در این بانی. الان نبی. Koruya. اینا تا نه بوم یک سال علی.